आप लोगों से अनुरोध है, भगवान श्री राम पे कविता है, बच्चे के भाव हैं। बच्चा, कई बार माहौल की बात होती है। आप सभी, मेरे को पता है कि आप इसकी हौसला अफजाई जरूर करोगे। एक बार जोरदार तालियां इस बच्चे के लिए। पहली परफॉर्मेंस है, पहली कविता है। धन्यवाद। 10 तक गिनूंगा, 10 तक गिनूंगा। राम लिखते ही, पढ़ते ही, सुनते ही, देखते ही या दिखते ही, मन में जो पहला विचार आता है, उसे बांध कर रखिए, पूछूंगा। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9। हाथ काट कर रख दूंगा, ये नाम समझ आ जाए तो। कितनी दिक्कत होगी पता है, राम समझ आ जाए तो? भाई, राम नाम तो कह लोगे, पर राम सा दुख भी सहना होगा। पहली चुनौती ये होगी कि मर्यादा में रहना होगा। और मर्यादा में रहना मतलब कुछ खास नहीं कर जाना है, बस, बस त्याग को गले लगाना है और अहंकार जलाना है। अब अपने रामलला की खातिर इतना ना कर पाओगे? अरे, शबरी का जूठा खाओगे तो पुरुषोत्तम कहलाओगे। काम क्रोध के भीतर रहकर तुमको शीतल बनना होगा। बुद्ध भी जिसकी छांव में बैठे, वैसा पीपल बनना होगा। बनना होगा ये सब कुछ, और वो भी शून्य में रहकर प्यारे। तभी तुमको पता चलेगा कि कितने अद्भुत राम हमारे। सोच रहे हो कौन हूँ मैं? चलो, बता ही देता हूँ। तुमने ही तो नाम दिया था, मैं पागल कहलाता हूँ। नया नया हूँ यहाँ पे, तो ना पहले किसी को देखा है। वैसे तो हूँ त्रेता से, मुझे किसी ने कलयुग भेजा है। भाई, बात वहां तक फैल गई है कि यहाँ कुछ तो मंगल होने को है, कि भरत से भारत हुए राज में, सुना है राम जी आने को है। बड़े भाग्यशाली हो तुम। नहीं, वहां सब यही कहते हैं कि हम तो राम राज में रहते थे, पर इन सब में राम रहते हैं। यानी तुम सब में राम का अंश बसा है? नहीं, मतलब, वो तुम में आते हैं रहने? सच है या फिर गलत खबर? अगर सच ही है तो क्या ही कहने। तो सबको राम पता ही होगा, घर के बड़ों ने बताया होगा। तो बताओ, बताओ फिर कि क्या है राम? बताओ। अरे, पता है तुमको क्या है राम? या बस हाथ धनुष, तरकश में बाण, या वन में जिन्होंने किया गुजारा, या फिर कैसे रावण मारा? लक्ष्मण जिनको कहते भैया, जिनकी पत्नी सीता मैया। फिर ये तो हो गई वही कहानी, एक था राजा, एक थी रानी। क्या सच में तुमको राम पता है, या वो भी आकर हम बताएं? बड़े दिनों से हूँ यहाँ पर, देख रहा हूँ कब से। प्रभु से मिलने आया था, उन्हें छोड़कर मिला हूँ सबसे। एक बात कहूँ, अगर बुरा न मानो? नहीं, तुम तुरंत ही क्रोधित हो जाते हो। पूरी बात तो सुनते भी नहीं, सीधा घर पर आ जाते हो। ये तुम लोगों के नाम जपों में पहले सा आराम नहीं, ये तुम लोगों के नाम जपों में पहले सा आराम नहीं। इस जबरदस्ती के जय श्री राम में सब कुछ है, बस राम नहीं। ये राजनीति का दायां बायां जितना मर्जी खेलो तुम। दायां बायां, अरे दायां बायां, वो क्या कहते तुम्हारी वर्तमान प्रादेशिक भाषा में? अब वो लेफ्ट एंड राइट। ये राजनीति का दायां बायां जितना मर्जी खेलो तुम, चेतावनी को मेरी लेकिन अपने जहन में डालो तुम। निजी स्वार्थ के खातिर अगर कोई राम नाम को गाता हो, तो खबरदार अगर जुर्रत की और मेरे राम को बांटा तो। भारत भू का कवि हूँ मैं, तभी निडर हो कहता हूँ, राम है मेरी हर रचना में, मैं बजरंग में रहता हूँ। भारत की नींव है कविताएं और सत्य हमारी बातों में, तभी कलम हमारी तीखी और साहित्य हमारे हाथों में। तो सोच समझ कर राम कहो तुम, ये बस आतिश का नारा नहीं। जब तक राम हृदय में नहीं, तुमने राम पुकारा नहीं। राम कृष्ण की प्रतिभा पर पहले भी खड़े सवाल हुए। ये लंका और ये कुरुक्षेत्र यूं ही नहीं थे लाल हुए। अरे, प्रसन्न हंसना भी है राम और पल पल रोना भी है राम। सब कुछ पाना भी है राम, सब पाकर खोना भी है राम। ब्रह्मा जी के कुल से होकर जो जंगल में सोए हों, जो अपनी जीत का हर्ष छोड़ रावण की मौत पे रोए हों, शिव जी जिनकी सेवा खातिर मारुत रूप में आ जाएं, शेषनाग खुद लक्ष्मण बनकर जिनके रक्षक हो जाएं, और तुम लोभ, छल, कपट, क्रोध, अहंकार सीने से लगाकर सो जाओगे, तो कैसे भक्त बनोगे उनके, कैसे राम समझ पाओगे? अघोर क्या है पता नहीं, अघोर क्या है पता नहीं, और शिव जी का वरदान चाहिए। ब्रह्मचर्य का इल्म नहीं, इन्हें भक्त स्वरूप हनुमान चाहिए। भगवा क्या है पता नहीं, लहराना सबको होता है, पर भगवा क्या है वो जाने, जो भगवा ओढ़ के सोता है। राम से मिलना, राम से मिलना, राम से मिलना है ना तुमको? निश्चित मंदिर जाना होगा, पर उससे पहले भीतर जा, संग अपने राम को लाना होगा। जय सिया राम।